Soroti Kickboxing Association nesi adiopet kotoma atukono nu da itutuonorete aboliak kanu ainaŋ keda aipet. Mathew Osilo etutuonon aboliak kaŋun ŋes ejamun ebe aboliak ake nesi adautu amisiar jokan kanu abolia. Aboliak nes atiŋit eoŋ kopani, nepetai eraasi aboliak ikanyape. Ido ice ejaas were ready to organize themselves. Da anyun nepetai epedor lolo, it will be okay. Konye we just on standby ikapakina nyun eri ikanyape. I'm very sure mere points da bon, ebeit eoŋ ayaun medals. Aboliak kesi kwana ejaas ekapanakinos kanu aanyun ebe epedorete aswam idiobore ko Kampala. Joseph Opio anaŋan Makode loko Soroti Kickboxing Association ŋes ebala ebe ekapakina ŋesi aboun keda imidalin. Areŋ ajion etutora kere mam ibore isimik eoŋ adolere finals. Eteŋi finals ageun na apupun eoŋ bon ebe ejai match eoŋ adarit lem eoŋ apak na adolun. Sairai lek akapak na eoŋ aitodiar eka talent lo ajaatar eoŋ. Akailip ne ejai ituŋa nu okiŋa ŋina. Ejem lo mam erai le imoya sakiro ebe biai biai, erai le talent, naarai da kopani ejakaseu ituŋa nu ebeit alos abolobolo Rwanda, Malawi, Nigeria, Ethiopia, da adauta ŋin epotu arasar Thailand direct. Ikamunarere ekese future ŋopoŋ itegeara nepanen lolo. Airiamun ŋin na itemokit erioŋet lo eyait nu ainaŋ keda aipet ko Uganda ŋes erai alosikinet kanu airereuna aboliak kalu da epotu aboikin Uganda kotoma aboliasio nu eponito koiŋaren. Akapakina eoŋ keda atau kere deja eoŋ alomar odega adokar alos abolia these games kere lu epotu oŋaren. Ŋete kinyonyo kere alimun. Akoto eoŋ Lasuban igaŋa ka iso kere winiŋata tete iso ayaun apolou Teso. Eboyo kwape ilosoto isa mekapakina ejai agogoŋ nyo ibore kere erai iso ayaun win bon epola. Vincent Oyu ecaptain loko Soroti Kickboxing Association ŋesi ejai ilipit lu ajokotau aanyun ebe elomunete kosodete aigaŋ aboliak koiponesio kere. Ikapakina iso na abolobola na noi keda agogoŋ kere. Konye idiope ibore nes ekadakada. Wai le transport, wai le facilitating ice boro. Do ikapa inera iso da, ituŋa iuni nes econfirmiŋata nu alosit. Orait ituŋa ikanyauni. So ma orait ojai ituten ipedori, kiŋarakin iso da, itigogoŋ iso. Orait isapa ŋun kere alosit. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.